Ala, ala. Hebat tu, ala. Iya. Ai, tempo na wifi rumae, apa wifi turun ure ndake, ndake romo de. Mabu wali si, insya Allah si. Tete dingin. Tete harga si, so si ngaran si, berarti ya. Tete di sini. Ada, ada. Tes sarung kaca terus, enak di rumah samai. Ida, ala. Ake so be rawi berana. Ara wali ganggu suasana. Itu loa rawi makalai, naro. Ni jiwa praita de. Ake nggomi. Iya, ni jejak de dong tu ake wali, pelan dong. Pai karawi nggomi re tolo ma maco dana, ngari dana re tolo, wara ndi awa de. De tolo wali asa ita, bau geng. Nuntu re mpa'a game, mpa'a game, lako da tupa ma da wara hasil na ke. Nuntu re mpa'a game, mpa'a game, lako da tupa ma da wara hasil na ke. Iya, potala la de, Ina, caru game re. Da kone wara hasil na, pai karawi nggomi maco dana, ngguda ma awa di tolo, wara ndi lawa lamu. Pai de bune to ita, tolo lalo. Linda mau lao nggee rima lalo, au ne'e ngahamu si ku mojo rima awa ake ku, mpa'a-mpa'a mandake weki ndake, lako bega. Korsa tuta dou. Korsa tuta dou tua. Toko be si mantau, ndadi karingu weki nggomi e. Kombi doto bebe nggee doho Belanda de. Bade ita itu urusan da ma kamu apa na. Au? Kalau sunah Rasul malam Jumat, ka bade ba ita. Pai lao karawi aka tolo, maco dana runde baca awa. Lao poke tomat ntadi awa. Iyo. Lao poke tambaku ntadi ompu ro awa. Ndake ncau si rawi nggomi re, ngena samporo. Na mau lihat, leru nggomi caru mpa'a. Tantu caru koda, ya. Iyo lah, koe. Pokoknya ake ma caru nggomi re, maranggal iyo hina ba ake. Iyo lah, koe. Ana lako, ana da tupa ma da kade'e nggahi. Setan, babi, kau karawi, karawi.